Тай кор петӧны пенсия вылӧ, шуасны, прӧст кадыс пӧ уна лоӧ, а вӧчны нинӧм. Торйӧн нин тӧвнас. Карса олӧма йӧзлӧн кӧ гожӧмнас дача да сикт-грездын олӧм-уджалӧм, то тӧвнас пӧ зэв нин кузя кадыс кыссьӧ. Но кыдз тай шуласны, ставыс ас сайын. Евдокия Павловна Рочева уна во нин дыр аслас уджалӧмӧн шедӧдӧм шойччӧг вылын. А со гортас сылы оз пукавсьы. Пыр кытчӧкӧ мунӧ, котӧртӧ, ӧні тай со зэв ёна скандинавскӧй бедьясӧн ветлӧдлӧны. Олӧма кӧть том. Ывла вылысь быд лун казялан татшӧм йӧзӧс. Евдокия Павловна шуӧ, бур поводдя дырйи пӧ ме верма куимысь петавлыны школа дорса стадион вылӧ. Единственный доступный вид спорта пенсионеръяслы. Кыдз мӧдан, сідзи пасьтасян. Бассейнӧ мунан, колӧ купальник босьтны, шапочка босьтны. А эстӧн любӧй паськӧмӧн позьӧ ветлыны сійӧ. Кынман кӧ, бура пасьтасян, он кӧ кынмы, кӧть тэ сэсся кыдз пасьтась. А сэсся удобно, потому что кор мӧдан, сэки позьӧ петны. Кӧть луннас некымынысь, кӧть ӧтчыд. Шуӧны пӧ, колӧ ылавлӧ петавны, свежӧй воздухӧн появнысӧ. Ӧні йӧзыс банкаясын ньӧбӧны свежӧй воздухсӧ, а миян пока бесплатно. Мукӧд дырйи петӧны зэв ыджыд группа, а мукӧд дырйи ӧтнасӧ ветлала. Разнӧя овлӧ. Кор петам, быдсяма йылысь сёрнитам бабъяскӧд, время зэв дыр кольӧ, а кор ӧтнасӧ, мукӧд дырйи дӧнзя и ӧдйӧджык пыра. Чужис да быдмис Евдокия Рочева ылі Ижма районын, Бакур сиктын. Ыджыд семьяын. Мам-батьыс, кыдзи унджыкыс сиктъясын, лунӧ-войӧ мырсисны. Нёль чоя-вока быдмисны. Мамыс нэмсӧ уджаліс колхозын ветеринарӧн, батьыс бухгалтераліс. Дзоля дырйи сэсся пыр олӧмыс бур. Мыйла рӧбитны оз ков, дзоля дырйи деньга зарабатывайтны оз ков, он думайтчы, кытысь пызан вылад вайӧны. Колӧ асывнас водз сувтны родительясӧс да мунны рӧбитнысӧ, а миян мӧд делӧяс вӧліны. Дзоля дырйи сэсся зэв бур казьтылӧмъяс. Конечно, сьӧкыд вӧлі мыйкӧ челядь дырйи да мыйкӧ, конечно, ми зэв джуджыд керӧс вылын олім. Да васӧ приводитіс мыйкӧ тулыссянь сёр арӧдз джуджыд керӧс вылӧ катлыны. Семьяыс вӧлі ыджыд, 14 морт, ӧти керкаын олім. И особенно суббота лунсӧ зэв эг любит, потому что став семьяыслы колӧ, ме медыджыд, катлыны васӧ пывсянӧ. Лунсӧ быд ставыс пывсьӧны, а ме мыйкӧ Василей вокыкӧд катла сійӧс мыйкӧ васӧ. Сэсся ставыс пывсясны, даже спасибо некор некод из висьтавлы. Евдокия Павловна серавлӧ, ме пӧ сӧмын бедьясӧн ветлӧдлыны кужа. А со ичӧтджык вокыс сылӧн, нималана лыжник Василий Рочев, став весьтыс котраліс да вылыс тшупӧда медальяс босьталіс. А код нӧ сэки уна во сайын вермис мый тӧдны, мый ичӧтик войвыв сиктысь петавлӧм зон лоас нималана да ыджыд чемпионӧн. Евдокия Павловна зэв бура кутӧ вежӧрын, кыдзи чужис-артмис лызьӧн котралан сямыс Василей вокыслӧн. Медсясӧ ставыс, дерт, вӧлі бур тренер сайын. Колӧ вӧлі кужны ыштӧдны томуловӧс медвылыс результат вылӧ. Эз позь лэдзчысьны да дышӧдчыны. А сэсся вӧлі пӧ кутшӧмкӧ азарт, окота лоис пыр вермысьӧн лоны. Сійӧ каднас орчча кык сиктса тренер костын вӧлі аслыспӧлӧс венласьӧм. И тайӧ пӧ и отсаліс лоны вокыслы медбуръяс лыдын. Медводз ас районын, а сёрӧнджык и мирын. Миян локтіс школаас преподаватель химии и биологии. Челядьсӧ чукӧртіс и кутіс тренируйтны. Но тренируйтіс сразу кыдз олимпийскӧй чемпионъясӧс. Первой тренировкаяс вылас вӧлі сымын челядьыс, а сэсся во помас сизим морт колі. Жёсткӧй отсев вӧлі. И сэтысь и петалісны чемпионъясыс. А меным некор вӧлі котравнысӧ. Меным колӧ ва мӧслы вайны, пес пыртны, домашней работа, стирка, уборка карнысӧ, потому что ме медыджыд. Вӧлі первой мыйкӧ гӧра улас сэтшӧм равнина, да сэтӧн вӧлі простӧй легкоатлетическӧй соревнование. И вӧлі зэв призъясыс, куим приз вӧлі. Зэв вӧсни трикотажнӧй мыйкӧ спортивнӧй костюм, лӧз цвета. И первой местаыс сетісны полностью костюмсӧ, мӧдӧдыслы сетісны гачсӧ, а коймӧдыслы только футболкасӧ сетісны. И миянсӧ вайис целый костюм, а сійӧ вӧлі вообще дефицит. А сэсся первой местаыс пыр вӧлі да, конечно, гордитчим. Потому что сійӧ мыйкӧ зэв ӧдйӧ кутіс первой местаыс босьтны район кузя регулярно, и даже из сдавайт ассьыс позициясӧ до окончания школы. Быд гожӧм Евдокия Павловна ветлӧ чужанінас, пырджык пӧ артмӧ Луд гаж дырйи Изьва му вылын гӧститны. Волыны матысса да дона инъясӧ, паныдасьлыны ёртъяскӧд да рӧдвужкӧд. Ӧд кымын во сайын вӧлі эновтӧма чужан керкасӧ. Евдокия Павловна школа бӧрас помаліс мӧд номера педучилище. Куим во кежлӧ ветліс уджавны челядькӧд Кулӧмдін районӧ, вӧр лэдзысьяслӧн Югыдъяг посёлокӧ. Сэки ӧд вӧлі распределение, кытчӧ мӧдӧдасны, сэні лоӧ уджавны. Мен первое время ас из кажитчы. Асьныс лесорубъясыс рӧбитӧны 6 час асысянь. Колӧ 5 часӧ сувтны рӧбӧта вылӧ, медлалӧ муннысӧ. Челядьыс ставыс 6 часӧ должен садикӧ локнысӧ, капризничайтӧны, бӧрдӧны, мамъяснысӧ мыйкӧ оз мӧдны лэдзны. А сэсся велалі да зэв бура 6 час кежлас кучи ветлыны. А сэсся Евдокия Рочева воис юркарӧ, уджаліс челядь садъясын, но 90-ӧд воясӧ удж вылысь ковмис мунны. И сэки заводитіс ас вылӧ уджавны, кутіс вурны халатъяс да вузавлыны рынок вылын. Но тайӧ эз дыр кежлӧ артмы. Россияӧ да Комиӧ воис Китайысь вайӧм кӧлуй. Мича да югъялысь, но зэв донтӧм. Йӧз уськӧдчисны выльӧн вайӧм тӧвар вылӧ, а натуральнӧй материала халатъясӧд эз и кутны некодлы ковны. Евдокиялӧн бизнес тупкысис, но вурсьыны ань пыр радейтіс да эз дугдывлы. Ӧні, дерт, вузӧс вылӧ оз вур, но некымын во сайын аканьясӧс мича изьваса кӧлуйӧ пасьтӧдны босьтчис. Важӧн куклаяснас ворсім, а ӧні куклаяссӧ пасьтӧдӧны да сувтӧдӧны для красоты. И вот кутісны йӧзыс ӧтиклы да мӧдлы, да аддзасны да корӧны. Но ӧні нормальнӧй куклаяс абу, ставыс зэй стройнӧйӧсь, Барби кодьӧсь. Налы оз смотритчы миян национальнӧй костюмыс. Колӧ мыйкӧ заказывайтӧны, мися, аддзӧ советскӧй кукла, медлярӧ симпатичнӧй вӧлі чужӧмыс. И ме тіян вура. Конечно, подгонятны колӧ. Но ижемскӧй костюмыс зэв бур. Сійӧ кыдз вуран, сідзи пукалӧ. Потому что сборкаяс уна, и женщина беременейтіс, и сылы вӧлі как раз. Похудейтіс, бара как раз. И вот сарафаныс дзик жӧ сідзи, мыйкӧ кофточка сосӧн шусьӧ. Сійӧ сідзи вӧлі, и сарафаныс дзик жӧ сідзи вурсьӧ. Так что размер оз ков подгонятны зэй бура. Миян бабъяс верӧс сайӧ мунӧм бӧрын сідзи новлісны, а миян мамъяс уже татшӧм мыйкӧ эз новлыны. Олӧмыс пыр водзӧ восьлалӧ. Сыкӧд ӧтвылысь и пенсионеръяс оз кӧсйыны кольччыны. Некымын во сайын «Третий возраст» программа восьтӧм бӧрын велӧдчан занятиеяс вылӧ гижсис и Евдокия Павловна. Заводитіс компьютерӧн вӧдитчыны-велӧдчыны. Дерт, медводз пӧ нинӧм оз вӧлі артмы, да и медым гортас уджавны, ас компьютерыс сылӧн эз вӧв. Ковмис ньӧбны, лӧсьӧдны. А сэсся вочасӧн и велаліс. Ёнджыкасӧ пӧ ачым ӧтуввез отсӧгӧн. Ӧні Евдокия Павловна, рочӧн кӧ шуны, зэв увереннӧй пользователь. Ачыс видеороликъяс монтируйтӧ, социальнӧй везъясӧ лӧдӧ-пукталӧ. Ме мыйкӧ роликъяссӧ вӧча, мыйкӧ родственникъяслы, знакомыйяслы нимлывлас мыйкӧ, хоть подарок. А сэсся ме пукта Контактын, ас страница вылӧ. И сійӧс йӧзыс видзӧдӧны, кодлы интереснӧ. Даже Москваын, Ленинградын видзӧдӧны видеояссӧ, коми кывнас. Пукті, вӧлі 30 во Сизябскӧй среднӧй школалӧн мыйкӧ школьнӧй «Купальнича» ансамбль. На фольклорнӧй, на сьылӧны миян бабъяс, мыйкӧ пӧрысьяс, кутшӧм песняяс сьылісны. И видзӧдӧма 4798 морт. Первой 10 минутасӧ мыйкӧ сьӧкта видзӧдісны, сэсся 10 минутасӧ сьӧкта видзӧдісны, а ӧні 40 минутӧдз мыйкӧ кара, и полнӧй концерт видзӧдӧны зэв уна йӧз. Видеояссӧ Евдокия Павловна снимайтӧ карса быдпӧлӧс мероприятие вылын. Татшӧмъясыс пӧшти быд лун юркарын овлӧны. Та могысь и фотоаппарат ньӧбис. Ставсӧ снимайтас, вӧчас, гортас монтируйтас да ӧтуввезӧ сюйӧ. Талун Сыктывкарса коми культура шӧринӧ бара воис. Татчӧс уджалысьяскӧд найӧ бур ёртъяс. Внештатнӧй оператор да отсасьысь. Тадзи сы йылысь висьталӧны шӧринын зільысьяс. Ми зэв радӧсь, мый миян шӧринын выйым татшӧм медыджыд ёртъяс. Тӧдмасим ми Ижмаса землячествоын, кор чукӧртім, кор мероприятие наякӧд вӧчам, сійӧ пыр отсалӧ, пыр миянкӧд орччӧн, матын, ставсӧ снимитас, сійӧ миян внештатнӧй фотокор, сійӧ миян ставсӧ ыстас, ставсӧ, видео и фото, мый миянлы колӧ. Сійӧ висьталіс, ме вот юалі случайнӧ, вӧчалісны ли Ижмаын татшӧм торъяс, чибисӧ вӧчисны али эз. Вот миян Удораын вот висьталісны, мый оз вӧчны, а Евдокия Павловна висьталіс, мый сылӧн баб вот тайӧ пӧжаліс. И висьталіс зэв бесценнӧй информация, коді аски ми висьталам сыкӧд жӧ челядьлы. Вот. И ми тайӧ, конечно же, ставсӧ гижам, медым миян шӧринын тайӧ бесценнӧй информация эз вош. Зэв бура принимайтӧны, тан сотрудникъясыс вообще на вес золота, быттьӧ гортӧ локтан. И любӧй мыйкӧ землячествоысь кодъяс мероприятие вылас локтӧны гӧсьтъясыс, так. Неделя кык сайын вӧлі Прилузье воліс. Сэні даже волісны зрительясыс 95 арӧса, зрительяс пукалісны. Но йӧзыслӧн выйым интерес, кодъяс родитчис комиӧн, сёрнитӧ, сійӧс видзӧдӧны. И кывзӧны песняяссӧ. И даже просто событийнӧй сэтшӧм видео вӧчан, и то сійӧс видзӧдӧны. Йӧзыс уна тысяча километра сайын пукалӧны, мыйкӧ олӧны, конечно. Эли сымында выль песняяс гижӧны, современнӧй, мыйкӧ простӧй йӧзыс. Ме ветлі, вӧлі 50 во Ижемскӧй спортивнӧй школалы. И вӧлі зэй ыджыд мыйкӧ тур сэн район кузя. И локтісны олимпийскӧй чемпионъяс зэв уна. И автобуснас мыйкӧ каран ветлам, буквально полчаса, школаас мыйкӧ встречаас. И встречайтӧны почти ставыс ижемскӧй костюмӧн, пырим Диюрӧ. Детскӧй сад пасьтӧдӧмаӧсь, дзоляник челядьыс зэв мича смотритчӧны. И сьылӧны ас деревня йывсьыс, Диюрысь песня. Ме эг успей гижны сійӧс, но сэтшӧм бур песняяс. И вот пукалӧны, сьӧд вӧр шӧрын йӧзыс олӧны, и сэтшӧм бур песняяс, просто сійӧс ми ог кылӧ, а колӧ сійӧс пропагандируйтны. Артмӧ, мый Евдокия Павловналӧн зільӧмыс и лоӧ кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс ышӧдана пропагандаӧн. Йӧз пӧвсас сійӧ паськӧдӧ коми кывлысь, коми сьыланкывъяслысь мичлун да мелӧлунсӧ. Унаӧн ӧд оз и веськавны карса концерт да гажъяс вылӧ. Телевизор пыр ставсӧ оз петкӧдлыны. Водзӧ вылӧ Изьваса ань кӧсйис эськӧ бур видеокамера ньӧбны да велӧдчыны колана ногӧн да лӧсьыда монтируйтны. Ӧд сылӧн тайӧ уджъясыс колясны нэмъяс кежлӧ. А ӧтуввез сетас позянлун видзӧдлыны сылысь видеофильмъяс да кывны коми кыв мушарлӧн быд пельӧсын.